À ringrazià vi, signora Presidente. Nò, ghjustu qualchì puntu à a lestra nant'à stu raportu. Digià, vuleria ripiglià à u mo contu ciò ch'ella hà dettu a mo cullega Paola Mosca. Ci hè u raportu à a terra, nant'à su raportu, una leia essenziale cù u populu corsu, è ùn ci vole micca à scurdassine. Un affare impurtante dinò hè a cumplementarità cù u travagliu di u Cumitatu di a Muntagna, a cartula di e pascure di muntagna, è u fattu di permette à i pastori di u locu d'occupà è d'intrattene, d'occupà è d'intrattene, perchè hè impurtante, i lochi, è pensu chì u raportu era in 2023, credu, quì à l'Assemblea. Dopu un affare ch'aghju trovu bè dinò, per raportu à l'apicultori, hè u fattu di permette, dunque, i prezzi sò divisi per 10, per raportu à i prezzi innanzu, nant'à u fattu d'avè u label di qualità di l'AOP Mele di Corsica, è hè un affare chì mi pare assai, assai bè. Ci hè un interessu culturale è patrimuniale, di sicuru, perchè ci hè a terra, ci hè u populu è a lingua hè sempre, sempre liata à sti dui fatti quì, è pensu chì hè un affare à mintuvà dinò, perchè i lochi contanu a storia d'un populu è attraversu què, attraversu i nomi è attraversu sta lingua dinò. Pensu à u casu particulare dinò di e case di Vizzavona, l'affare hè di mantene i diritti è di cunservà i diritti di quelli chì l'anu, ma dinò d'avè a maestria per a cullettività di u fundariu, infatti, hè què l'affare. Ùn micca lascià perde i diritti à quelli chì l'anu, ma di mantene sta maestria per a cullettività. Dinò un altru affare assai impurtante hè a gestione durevule di stu patrimoniu, ch'ellu sia per raportu à u turisimu, à l'adopru di e materie lucale, a petra, u legnu, è in u rispettu di i ducumenti d'urbanisimu. I punti impurtanti, infatti, dinò in più, nant'à stu raportu quì, hè l'infurmazione di u publicu, chì forse sin'à avà ùn era micca abbastanza fatta, a cumunicazione trà l'attori, si vede veramente una vulintà di fà cumunicà l'attori di sta gestione, a cuerenza, perchè chì hè què dinò d'avè un quadru, di permette una cuerenza trà i cumpurtamenti è e persone, è dunque da sta cuerenza nascerà l'equità dinò, è hè què un affare impurtantissimu. Infatti, stu raportu hè un passu, ma un passu abbastanza grande, un passu di più versu a riappropriazione di a furesta, di a terra, è infatti d'un bè cumunu, è què mi pare una parolla impurtante, è l'emu digià mintuvata, ma hè un bè cumunu. Eccu, à ringrazià vi. À ringrazià vi.